Hello, udah tahu belum nih tentang Coto Abah Makassar? Ya kalau belum, simak video ini dulu yuk. Coto Abah sendiri berdiri sejak tahun 2005, yang awalnya bernama Coto Kakatua, hingga pada tahun 2012, melakukan branding menjadi Coto Abah yang dikenal hingga sekarang. Di Makassar sendiri, Coto Abah sudah empat outlet dan satu outlet di Soppeng. Untuk memudahkan kamu bisa menikmati Coto Abah di mana pun, kamu bisa memesan melalui online, bisa via GrabFood atau ShopeeFood. Kamu juga bisa memesan via admin. Coto Abah juga menerima pesanan layanan catering untuk membuat acara kami jadi lebih berkesan. Satu hal lagi, kalau Coto Abah juga memproduksi bumbu Coto Makassar dan lombok tauco lo, yang diproduksi setiap akan memasuki hari raya. Agar kamu tidak ketinggalan informasi tentang Coto Abah, kamu bisa follow akun resmi media sosial kami. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا اليوم المبارك 28 من شهر رجب، 7 من شهر فبراير، ننطلق بفضل الله سبحانه وتعالى في هذا المشروع الطيب المبارك في توفير الأغطية الشتوية لصالح الأسر الغزية النازحة التي خرجت من بيوتها تحت القصف والدمار والتشريد والقتل. نقف اليوم بفضل الله سبحانه وتعالى موقفا طيبا مباركا من مواقف عطاءات مؤسسة وز المباركة، لنقول لهم أمام هذا العطاء الطيب المبارك وهذا التمويل وهذا العطاء السخي، لنقول لمؤسسة وز: شكر الله عز وجل صنيعكم، بارك الله عز وجل فيكم، آواكم الله تعالى، وتقبل منكم هذا العطاء. وإنا نتطلع إخواني الفضلاء في هذه المؤسسة الطيبة المباركة إلى مزيد من الدعم والمواصلة، لا سيما وأننا نعيش أحوالا اقتصادية وإنسانية يعني غاية في الصعوبة والتعقيد في قطاع غزة. شكر الله عز وجل لكم، بارك في صنيعكم، تقبل عطاءكم، وجعل الله عز وجل كل ما تقدمون لغزة المباركة ولأهلها في صحائف أعمالكم ينفعكم بها ربنا سبحانه وتعالى في الدنيا والآخرة. شكرا مؤسسة وز. شكرا مؤسسة وز. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا Maka ruampulo mi. Tena saba' bangnginna Sannenga iktikaf mi taua. Taua. Iktikaf mi taua. Tena saba'. Na tena saba', insya Allah. Biring maki' naboko inne bulang Rumallang. Tena sikali. Makanya, nasiaga, Ustaz. Siratang mantong itu parri-parri inne. Appasadia apa-apa laniparalluang anne, ilalang andallekang anne pa'rumallangang anne, iya. Siratanga. Baik. Iya. Siratanga. Nasaba' jai tongi injo tau memang apparri-parri passadia persiapan, tapi tenaja naparallu dudu. Nia' ri bangngia kuta'na, ri bangngia kuta'na, Ustaz, ri masigi'na sari'battang anjo punna le'ba' subu nia' ta'lim. Iya. Nakana, antekamma injo kira-kira carana nigabungkang? Nasaba' 10 allo terakhirka kan anjomi injo puncak kala'biranna Rumallanga. Iya. Mingka parallu tongki sadia-sadia a'lappasa'. Iya, gassingka a'lappasa'. Toana ri balla'na. Tena tong apa-apa kulle nipatala. Iya. Apalagi punna bija-bija reppese' tantu kodi taui punna tena. Iya, tena la nipasiara' ri dallekang mejanga, iya. Termasuk na nipakea a'lappasa'. Jari kana sebenarnya kan ikatte kullejaki angngatoro' baji'-baji' injo kammaya. Betul, Ustaz. Kulleki ampasadia memangi sebelum antama' 10 kala'busanna Rumallanga, 10 kala'busanna Rumallanga. Iya, Ustaz. Kulleki malli memang kaparalluanta, termasuk baju lagi pake a'lappasa' kan memang siratangi. Iya. Injo. Allo pa'lappassanga kan memang agamaya naparentangki untuk assuara-suara. Iya. Iya. Sannang-sannang pa'mai'. Iya, sibuntu-buntuli sibija, bija pammanakanta, iya. Jadi memang nikellaiki a'rannu-rannu ri anjo alloa. Iya. Salah se're buttina anjo rannu-rannu sibuntu-buntuluki. Iya. Bahkan nilarang tau puasa. Iya, betul, Ustaz. Iya minjo, Ustaz, kira-kira hikmahna ngapa na nisunnakkang taua pasulu' takkapittara' ri bangnginna pa'lappassanga? Nisunnakkangi paling afdal minjo punna sebelumna taua ri pa'lappassanga, lapangang. Sollanna na ri anjo alloa tena tau tangnganre, tena tau cipuru'. Iya. Tu kasi-asia sari'battanta ngaseng. Iya, kulle massing nisare, nakkulle tau nganre anjo alloa, iya, tena kulle nia' rempe ampitta tena kulle nganre. Iya. Iya. Jadi memang ri haddeseka punna tena kusala, yaumu aklin wa syurb. Iya. Allo pangnganreang memang. Iya. Na tau puasa ri anjo alloa, harang hukumna. Iya. Iya, Ustaz. Jari kukana, punna 10 allo kala'busanna rumallanga memang tenamo nasiratang tau sibu' ri urusang-urusang kamma anjo. Iya, kecuali memang tena sikali wattu akkulle nipake allona, bangnginna. Iya. Sekulle-kullena nimaksimalkangi ri gau' baji', sambayang terutama. Iya. Mingka punna allo, akkullejaki ammanfaatkangi ri kammali kaparalluanta, balanjata. Termasuk mungkin ikatte, memang katallassanta ri pasaraki, bara' susa tongki, iya, pasarka, injo tong pa'buyangi. Iya, kaparalluanna podeng sari'battanta, kaparalluanna, iya, keluargata, iya, bara'. Iya, tena masalah, yang penting nibatasi tongi, tena kulle nipasingkamma pantarang rumallang. Iya, Ustaz. Kamma anjo, Ustaz. Nibatasi, kira-kira kamma anjo, Ustaz. Iya. Wallahu a'lam. Nasaba' anu anne, Ustaz. Susa tongi nalani pela' anne kabiasaanta. Iya. Iya, kabiasaanta. Iya, makanya, iya, kamma minjo na bateta anne jelaskangi, se're pappakasingra' malompo anne, supaya ikatte ngatoroki. Iya, iya, ikatte ngatoroki. Barangkana punna biasata kala'busang rumallang, iya, tawaroanna rumallanga kan. Iya. Kamma nakke ri subangiangang, nia'mi kirimangku, tattu ri anakku, na supaya tenaki sibu' dudu ri allo kala'busanna anne bulang rumallanga, iya. Baji'na anjo punna nia' anu. Iya, alhamdulillah. Angngu'rangiki. Iya, kamma minjo. Tena tonne ngaseng taua. Iya. Angngu'rangi ri ana'-ana', ngaseng. Alhamdulillah. Ini salah se're katarompokanna anne punna rua tallu anaka. Iya. Iya. Iya, Ustaz. Jari anne podeng, a'jari kabiasang tongi anne appasadia, siap-siap, ya. Bahkan nia' tong biasa, Ustaz, anjo. Kabiasang ri pertamana taua bulang rumallang, napakanre tongi injo tau matenna, napammacangi. Napammacangi. Ri kala'busanna bulang rumallanga, napammacammi sedeng. Iya. Nampa tena napammacangi ri tangngana bulang rumallanga. Jari, antekamma injo nasare bedeng kanre-kanreang, nampa pinruang ja ri bulang rumallanga. Iya. Iya. Iya, jari, tau kulle kijelas-jelaskang anjo, iya, nasaba' kabiasang tongang ri Mangkasara' kanne. Iya, ammaca-maca. Jari anne persoalan kammaya, kamma tu ke mae nia' ri butta Mangkasara', Bugisi'. Iya. Iya, sambariji nia' kammaya. Soro maca taua. Iya. Nia' battuammi ji nia' angkana, anne punna nia', termasuk punna nia' tau muterang, Ustaz. Iya. Tau muterang. Tapi rambangi injo, 40 bangnginna, iya. Naundangi nia' mentong anjo khusus mae nikana tong panritane bara atau apa. Iya, iya. Nikio' mae maca, angngapa, ingka salamanya anjo nipakalompo injo apa-apa nikanrea. Iya, apa-apa betul. Nikanre, iya. Nikanamo nisareng toi sangkamma bokong ri ahera. Jadi nipammolongi bembe, sapi, nakana kamma to, ebara' dongko'-dongkokang ri ahera. Iya. Ya, punna injo akkala nipake, tantu tena tau ero' dongko'-dongkokang nampa olo'-olo' Iya, nidongkoki sangri ahera. Apalagi punna tu toata podeng. Iya. Nampa katte dongko' apansaki. Iya. Nampa nanikana nanipakanreang bara' nasikalija sitaung, pinruang sitaung. Tena tonta tena tau barakkala, iya, iya. Betul. Jari pertama, tena nasirurungang akkalaka, makarua tena le'ba' nagaukang na'bita. Oh, iya. Kamma anjo, Ustaz. Tena, iya, tonna le'ba' nagaukang sahaba'na na'bita. Iya, kamma tojeng, Iya, Ustaz, jari iya. Kira-kira inai nipinawang, nanikanang tu beragamaki, berarti eroki niatur agama. Teaki katte ngaturki agamaya. Iya, Ustaz. Iya. Kamma tojeng sumpaengki kanaya jama-jamang, Ustaz. Punna ebara' taua susai nabokoi jama-jamanna ri bulang rumallanga, napasingkammaji pantarang rumallanga, sebenarna ikatte ngaturki jama-jamanta. Iya, betul. Iya, teaki angkana jama-jamang ngaturki. Iya. Iya. Ke ikatte pantu paero-eroki, insya Allah nakkulle matu-matu jama-jamanta. Nasaba' inai nirekeng injo barakka' jama-jamanga punna nabantuki sollanna nakinia pila' reppese' ri Allata'ala. Reppese' ri Allata'ala. Iya. Betul, tojeng. Napasare katerassanga gau' baji'. Iya. Mingka punna nia' jama-jamang napakabelaki ri Allata'ala, tena anu tau ngerang barakka'. Anu tabaji' saja. Manna poeng akkacinikanga ri pakkalinoang lompoi. Iya. Ebara' jai dalle' nigappa, jai wassele'na jama-jamanta. Mingka punna pila' napakabelaki, terutama ri kanaya sambayang. Iya. Battu tena ngerang barakka'. Nah, iya. Nasaba' intina injo tallasaki ri punna nikana barakka', nanti kamma nakkulle pila' matu-matu injo tallasatta ri gau' baji'. Nasaba' injo nanierang bokong mae ri ahera'. Iya. Iya, Ustaz. Injo minjo kualitasna tallasaka. Iya. Iya. Iya, Ustaz. Ini kan la nibahaski senganne kebiasaanta ri kala'busanna bulang Rumallanganne, Ustaz. Iya, ini jakka' pittara' kan, iya. Iya. Betul, iya. Jakka' pittara' kan nia' tong anjo rua tallu ke'nanga sari'battanta, tena tompa napahang bajiki injo ukuranna, iya, siapa se're tau. Iya. Nasaba' kabiasaanta anjo, Ustaz. Iya. Nia' tong tau angkana tena beng nakkulle punna maraeng berasa' nikanre allo-allo, nampa maraeng nipappittarrang. Yang itu pertama. Yang makaruana, nakana, nikana bella nipaka, supaya tena kurangi tu kalumanynyanga, nampa tassikantong-kantongja se're keluarga, mestina kan punna kamma anjo. Anjo nia' kuta'nanga ri Sobangianga, Ustaz. Iya. Antekamma anjo punna umpamana ri kamponga rua talluji nigappa anjo tu kasi-asi. Na sikali sikamma anjo pittaraka, iamo anjo tallu anggappa sollanna tenamo na, iya. Nakasi-asi bulang polea. Tekamma anjo, Ustaz? Oh, iya. Anunna. Iya, jari passala'na anne jakka' pittaraka, ka masih baji'mi niasseng angkana rukkonna agamaya, di? Iya, Ustaz. Iya, iya. Battuanna kana nanirekeng sempurna agamata nasaba' pasuluki jakka'. Iya, iya, Ustaz. Punna tenaki pasulu' jakka', berarti tena sempurna keberagamaanta. Iya. Iya, agamata. Jakka' kan ruang rupa to, nia' jakka' pittara', nia' jakka' mal, iya, jakka' harta. Iya, iya. Iya. Punna jakka' pittaraka termasuk, iya. Ilalang ri kananNa Allata'ala, "Wa aqimus sholata wa atuz zakah." Entengi sambayanga nakipasulu' jakka'. Nasa'buki Allata'ala anne kaparalluanna pasuluka jakka' ri le'batta Naparentanga sambayang. Masya Allah. Kamma, iya, toeng kana, kamma tong injo tinggina kala'biranna pasuluka, iya, jakka'. Nipassanrapang angngentenga, iya, sambayang. Nipassanrapang, iya. Sanrapangi mentenga na sambayang pasuluka jakka'. Iya. Bahkan riolo sahaba'na Na'bita, ri wattunna Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu jari khalifah, iya, naperangi memang tau tenaya ero' pasulu' jakka'. Pasulu'. Iya, zakka', iya. Nakiringi pasukang. Iya. Masya Allah. Punna tenaya ero' pasulu' zakka', nibunduki. Subhanallah, iya. Subhanallah. Iya. Iya. Makarua, tau tenaya ero' pasulu' zakka', manna pangibara' antekamma kalumanynyanta, tasirangi tangi tau bangga ri barang-baranna nasaba' kamma tonji angkana barang-baranna tu kasi-asia nikanre. Iya. Iya. Nia' ha'na tu kasi-asia nikanre tompo ni. Masya Allah. Iya. Iya. Kan jai tau injo tu kamma katte, Ustaz. Iya. Tenaya ero' pasulu' jakka'na barang-baranna, baji' jakka' pittara', jakka' harta, padahal punna nicini' iya paling, istilahna, paling jai pakkalinoanna, paling kacinikang. Iya, iya, Ustaz. Mingka kamma injo sumpaeng nikanaya tena nasira'dang tau bangga nasaba' sipa'gangang injo pa'barang-barangang niaka nasarengki Allata'ala, nia' ha'na tu kasi-asia. Jari punna tena nipasuluki takka'na, kamma tonji angkana barang-baranna sari'battanta tu kasi-asia. Iya. Nikanre tonu. Oh, iya, Ustaz. Iya. Iya. Jari pannangkasi, di samping pannangkasi barang-barang anne, pannangkasi batangkale pole. Iya, iya, pannangkasi barang-barang, pannangkasi batangkale. Iya. Anjo jakka', zakat malka, Ustaz, memang kammaji kana sumpaeng pannangkasi barang-barang. Ya, iaminjo na Na'bita sigangang tu keturunanna ngaseng tena narima ia zakka'. Nakana ingana pannangkasi, betul, iya, barang-barang tenayamo tau, apa, melakkanawi taua. Iya, iya, iaminjo, betul, na tena ero' narima ia, tena narima. Ingka punna zakka' pittara', sebenarnya teai bawang pannangkasi barang-barang, mingka termasuk iaminjo tongkoki sikamma kakuranganta ilalangta anggaukang puasa. Masya Allah, iya. Puasata punna jai tena nasempurna, mungkin pannangkasi ri amalatta, iya, pannangkasi ri gau' bajitta, nyawata pun termasuk, karena ni nyawaya istilahnya nipengaruhi siagang dosa. Iya. Betul. Nakkulle lamma dosa passabakki. Atia kamma tongannya katongkoki ri gau' dosa. Iya, batena nasempurna bateta laksanakan puasa selama Rumallanga, iaminjo sipittaratta kulle ansempurnakangi. Iya, Ustaz. Iya, betul. Antangkasi sikamma kakurang-kakurang niaka kajariang lalanta, apa, laksanakan perintah Allah Ta'ala selama Rumallang. Sambayang paralluta, puasata, iangaseng minjo insya Allah ri zakka' pittaratta kulle ansempurnakangi. Masya Allah. Na punna anjo pasuluka jakka', kan nia' tong rokkonna, Ustaz. Oh, iya, iya. Nia' tong sara'-sara'na. Iya, betul, nia' tong sara'-sara'na. Punna sara'na, tantu Islam paki. Iya, punna tau kapere', tena nitarimai passarena, iya. Parallu nipakasingara' anne, Ustaz, iya. Makarua, nia' sebenarnya nikana hurriyah, tapi kan tenamo ri kamma-kamma nikana perbudakan. Iya, betul. Makatallu, nia' nikana nisab. Ukuranna injo barang-barang siapa jaina nakkulle nipasulu' jakka'na, nasaba' tena tonna sikamma barang-barang keballaki nipasulu' jakka'na. Oh, iya, Ustaz. Iya, nia' ukuranna, standarna siapa kira-kira jaina nakkulle nipasulu', naparallu nipasulu' jakka'na. Iya, natabayaji rekeng, Ustaz, iya. Natabaya rekeng, iya. Makaappa', sallona injo niballaki barang-baranga. Iya, nia' ukuranna. Iya, Ustaz. Iya. sitaungki niballaki. Iya, punna kurang ri sitaunga, na tenapa parallu nipasulu' jakka'na. Jari punna narapi'mo ukuranna, ebara' nirekeng mingkana ri allonna apa ia kira-kira, na narapi' anjo ukuranna jaina barang-baranta nasirata nipasulu' jakka'na. Niperhatikammi apakah narapiki sitaung, sitaung sallona, labattua, sitaung sallona kiballaki, tena nakurang ri anjo standar ukuranna, nampapi nipasulu' jakka'na. Mingka punna kurangi, tena janna tama, iya, termasuk nikurangi siagang inrang-inranta. Iya. Jari punna nia' tau kana nakke, alhamdulillah, nia' ebara' 30 kayunna atau 40 kayunna bembeku. Iya. 40 kayunna bembe. Mingka nia' inrangku, lakupabayara' ri anjo bembea. Jadi kan lakubalukangi anjo bembea sipa'gang saba' nia' inrangku. Inrang bembe, ebara' tau le'baki anginrang bembe ri sari'battanna. Iya. Kira-kira ebara' 20 kayunna, nampa nakana, "Ianne bembe kuinrang sebenarnya lakupabayaraki sallang, kammanjo mae pirang bulang labattua, lima bulang labattua lakupabayaraki." Iya, jari tena kulle napasulu' jakka'na iya. Iya, nasaba' ini inranna, inrang bembe. Oh, iya. Iya, teai pa'ta injo ruampuloa. Tena nagappai ukuranna, tena nagappai standar jumallana injo bembea. Iya. Iya. Kamma tonjo punna barang-barang nia' tau ebara' doe'na, sangkammami injo hargana siagang 75 gram bulaeng. Kan injo ukuranna to. Jadi punna nia'mo ebara' barang-baranta, doe' ebara' ri bangnga, iya, ri ballattaki boli, jumallana, kamma tommi injo punna nirekeng jaina hargana siagang 75 gram bulaeng. Iya, kirekemmi punna siagang 75 gram, kira-kira siapa doe'? Iya. Jadi punna kiballaki injo doeka ebara', pake se're contoh sibilangan juta. Iya, ebara' nia' doe'ta. Mingka nia' tongi inranta 90 juta. Tena naparallu sulu' jakka'na injo. Tena nasapu pala' injo ka kurangi poeng. Iya, tena kulle nipasulu' jakka'na. Mingka punna ma'nassa nia' doe'ta sibilangan ruambilangan juta, ebara' anne bulang rumallanga, to? Iya. Rumallanga nania' doe'ta. Narapiki bulang rumallang labattua, iya, katambangi, iya, tena nakurang, iya, bahkan katambangi, iya, maka nipasuluki jakka'na. Iya, jari, anne parallu sikali nipakasingara' anjo nikanaya persoalan zakka', nasaba' gassing nia' perubahan-perubahan, na gassing pusingi tau pikkiri'. Bah, betul. Se're contoh injo, Ustaz. Punna ebara' nia' tau ruambilangang juta doe'na. Iya. Ruambilangang juta doe'na. Siratami nipasulu' jakka'na. Iya. Mulainna rumallanga, iya, yareka rumallang allaloa, ebara' rumallang allaloa, nia' ruambilangang juta doe'na. Iya. Iya. Limang bulang naballaki injo doeka, napake usaha, a'danggang, napaballi barang, ibara'. Ruambilangang juta sanging barang naballi. Iya. Iya. Jari, narapiki anne rumallanga, kan rumallang allaloa, iya, iya. Narapiki anne rumallanga, narekengi passawallanna siagang anjo anunna, apa istilahna? Modala'na? Modala'na, nia' memang tallumbilangang juta. Oh, iya. Iya, jari anjo tallumbilangang juta nipasuluki jakka'na 2,5 persen. Iya, 2,5 persen, ruassitangnga persen. Iya. Nipasulu' jakka', nipasirekengi siagang wassele'na, Ustaz. Oh, iya, nipasirekeng. Teai modala'na bawang. Teai modala' bawang. Oh, iya, iya. Nasaba', apa istilahna, jakka'na anjo wassele'na nigabungi siagang assala'na. Iya. Iya. Padahal anjo keuntunganga boleh jadi risubangi pa nania', iya, tapi antamaki rekeng. Iya, iya, kamma tonji, karena wassele' battu ri modalaka. Iya, iya, kamma tonji, Ustaz. Jari punna nicini' anjo risumpaeng, sebenarna anjo dangganga tenapa naganna sitaung. Iya, betul, iya. Iya, ingka nasaba' doe' siagang pa'danggangang nigabungi. Iya. Kecuali punna sisalai jenis zakka'na, kan anjo zakkaka rupa-rupa tau, Ustaz. Oh, iya, iya, iya. Nia' zakka', apa istilahna, barang-barang, iya, doeka, iya, atau yareka bulaeng, nia' tong zakka'na olo-oloka, apa namanya, anu, kiparakaia, iya, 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 tedongka, bembe, sapi. Nia' tong zakka' pa'danggangang. Iya, iya. Zakka' lamung-lamung. Iya, nia' ngaseng. Iya, iya. Jari anne parallu niperhatikang. Iya. Iya. Apa nia' parallu niperhatikang? Punna ebara' nia' doetta, yareka nia' usahata, danggangki'. Punna nirekeng modala'na ri kamma-kammaya anne, nia'mo ruambilangang juta, yareka tallumbilangang juta. Kiballakimi sampulo bulang. Iya, sampulo bulang kiballaki. Iya. Battuanna nakana, sirata nipasulu' jakka'na punna ebara' narapi sitaung. Sitaung. Iya. Ingka ruang bulang sebelumna ta'rapi sitaung, nia' kicini' anjo sari'battanta, bijanta, ammallaki bembe. Iya, iya. Ammallaki bembe. Punna naukkuru hargana anjo bembea, nia' tong kira-kira ruambilangang juta. Oh, iya. Nakana, "Sambe maki'." Iya. Katte ngalli usahaku, nakke ngalli bembeta. Iya, iya, iya. Nakke parallu bembe, nampa kungai memang tonja bembea, Bar. Iya, iya. Iya, anne usahaku, Karena sambe usahana caritanna. Usahaku, nakana, ebara' ikatte anne kucini' biasaki a'danggang, padanggangki, caradde'ki angkalolai. Jari nakana, "Teka punna sisambeki, apalagi sari'battanna ji." Iya. Iya. Punna ebara' sisambei, tena nirekeng injo allaloa. Oh, iya, jari beru seng. Iya, nirekengi nasaba' anne zakka olo-olo, anu beru. Nampapi nirekeng anjo alloa, wattunna sisambe. Jari anjo alloa 10 bulang tena nirekeng iya. Kamma tong injo poeng sebali'na. Iya. Sari'battanna ibarat kana sakka olo-olo, iya, sambe sakka barang-barang. Iya, tena nakkulle mo, tena nakkulle, tena nirekeng anjo 10 bulang alloa. Iya. Jari subhanallah. Motereki beru. Iya, nasaba' bembe sigang pa'barang-barang anu, pa'danggangang. Ka punna singkamma ja, Ustaz? Barang-barang, para barang-barang? Barang-barang, ya nirekeng. Kamu jari sumpah anjo tona, ebara' danggang kita. Iya. Punna nirekeng anjo modalatta ri kamma-kamma nia' 200 juta, nang kamari maki' danggang. Iya. Iya. La'busu' ngaseng barang-barang kibalukang, ibarat nia' tau amballi injo anunta, santan. Iya. Modala' mami, caritanna, siagang keuntungan. Jadi, ya, napong kananne katte modala' barang-barang anne siagang yang ngaseng nia' ka, nia' 200 juta. Jari ki amballi usahaku, iye, silahkan. Jari anjo alloa bara nabalukangi, napamarimi, nisarimi doe', niballimi injo, na bara 200 juta, tau mingkolola usahana. Tamassaka barang-barang. Nirekeng je, nirekengi ringapanna narapi anjo ukuranna barang-barang, 200 juta, nirekeng, nipasirekengi. Tena nimulai pung ammutere', mingka nipasirekengi allaloa. Iya, jari ebara' nia'mo 10 bulang naballaki injo pa'dangganganna, iya, nausahai, 200 juta anunna, modala'na. Sebelumna narapi 12 bulang sitaung, nabalukangi. Iya, iya, 200 juta ebara' nipasirekengi allaloa. Oh, karena barang-barang. Iya, barang-barang siagang barang-barang. Iya. Tapi punna usaha siagang barang-barang? Sangkamma ji punna nibali'. Sangkamma ji, oh, iya, iya, nibali', nibali'. Iya, iya. Iji sala punna olo-olo siagang pa'danggangang. Yareka olo-olo siagang lamung-lamung. Lamung-lamung, iya, iya. Iya. Jari subhanallah, ebara' ingka anjo lamung-lamung, Ustaz, tena ji na anunna iya, tena na nirekeng kana haruski niballaki sitaung. Iya. Assalang jappa. Iya, ingka kapang-kapang nigappa injo wassele'na, wassele'na, nibalukang, le'baki nipaneng, ya, bara punna ase le'baki nisangking, iya, dita'basa, anjo dita'basa, anjo nipasulu' langsung sakka'na punna narapi ukuranna. Iya, ka tena tong na sikamma injo anu lamung-lamung nipasulu' sakka'na, Ustaz. Iya. Iya. Ya, bara palamu-lamu mandike atau apa, bonte, tena, tena sulu' sakka'na injo. Tena, tena, tena. Iya, jari injo sulu' sakka'na, barkamma birasa, anu kulle mantang sallo, niboli'. Apa istilahna? Biralle, iya. Anu nikanrea allo-allo. Iya, iya, iya. Jari, kamma birasa kasi kan, iya, biralle, iya. Iya, jari kamma inne se're contona, Ustaz. Angkana nia' tau sialloji naballaki injo barang-barang na langsung napasulu' jakka'na. Kira-kira nanti kamma contona injo. Contona, Ustaz, nia' tau ammalli tana. Oh, iya. Iya. Ammalli tana, nampa nunia' memang injo lamung-lamunna. Iya. Memang injo lamung-lamung anjo ri, napasiballi lamung-lamunna. Napasiballi lamung-lamunna, nampa ammuko lanipanemmi. Jari naballi injo alloa ibara nahargai, le'baki naballi, pokokna tanda tangang apa, sisambemi, ammukona nipanemmi. Le'baki nipanen nadeke, ih, ta'rapi minne. Ta'rapi. Ibarat 600 iareka 700-na, apa, kilo, pasulu'mi. Berarti punna lamung-lamung, wattu panennaji niukkuru' ukuranna, Ustaz. Teai sallona. Teai sallona. Jari punna 4 bulangi nilamung na langsung nipanen, le'ba'na nipanen na ta'rapi anjo ukuranna, siapa jaina, nipasuluki langsung. Iya. Tapi punna ukuranna anne, Ustaz, anne kan kipau sumpaeng kana 80, 85 gram. Berarti kan punna 500, katakanlah 500 bulaenga kamma-kamma anne. Berarti 40 pi 2 juta 500 nampa kulle nipasulu'. Punna 500, kamma tena 1 juta, kamma-kamma 1 gram. Iya, apalagi punna 1 juta mo, ya, katakanlah, iya. Berarti punna 1 juta hargana, berarti ya, pore-pore anne, berarti 80 pi juta la'bi niballaki nampa nipasulu' sakka'na. Iya, kamma tena. Berarti punna tena narapiki injo, nasakka' barang-barang, berarti tenaja narekeng. Tena narekeng, tena nasulu' jakka'na. Akkulleji sulu' jakka' biasana, tapi tena kulle gaya jakka' harta. Iya. Barangkana infak, na infakna mami to. Iya, infak. Kulleji punna passidakkang to. Passidakkang, iya, betul. Iya. Mingka, iya, punna, Ustaz, nikana parallu, tena parallu. Iya, tena parallu napasulu' zakat. Iya, alhamdulillah. Jari, motereki jari sumpaeng ri jakka'na lamung-lamung, Ustaz. Ruang rupa tau injo jakka'na. Oh, iya. Iya, punna ebara' na sikammang ikatte ngusahai je'ne'na, iya, nikompai ibarat to. Iya, iya. Nimodalli, berarti 0,5% dipasulu'. Iya, iya. Iya. Ingka punna samata-mata je'ne' bosi nitayang, nakkulle nipaning 0,10%, ya, 5%. Sumpaeng, ya, 5% punna ikatte modalli. Iya, iya. 10%, ikatte ngusahai. Iya, ikatte ngusahai. Yang 10% punna tena ikatte ngusahai. Iya. Iya. Ibaratnya mentong agang je'ne', nah, gratis. Iya, iya. Iya. Punna tada hujanji berarti, iya, iya, punna gratis 10%. Jadi je'ne' ka, ya, memang bosi, bosi je'ne' tayang memang. Iya. 10%, iya, anunna jakka'na. Iya. Nia' pong jadi kana, punna jakka', anne parallu tong kana sampe katte ni bosi Mangkasara kan, jai tongki ammarakai olo'-olo'. Iya, iya. Terutama sapi siagang bembe. Bembe. Iya, anjo parallu sai niperhatikan. Iya. Iya. Punna nasareki Allah Ta'ala dalle, na ta'rapi anjo jumallana olo'-olotta, maka parallu ikampasulu' jakka'na. Punna bembe injo siapa injo jumallana? Punna bembe na nia' mo 40 kayunna, nipasulu' mi sikayu. Iya, sikayu bembe nipasulu'. Sa'genna 120. Iya. Jari sallo-salloi. Iya. Jari punna ebara' nia' mo 50, 60, punna narapi' mo 120 ruang kayumi. Assulu'. Iya. Iya, iya. Iya. Nampa punna le'ba' anjo ni, na katambang 100 kayunna, nitambai poeng jari tallung kayu. Setiap katambang 100 kayunna, pasuluki se're, jadi sikayu. Pertama 40 rolong, 40, Ustaz. Iya. Pasuluki sikayu. Iya. Iya, jari punna 120. 120 ruang kayu. Ruang kayu. Padahal punna nirekengi mestina, iya, jari sagang punna 70, jadi, iya, jari, suluki rua. Iya, 121 sa'genna 200, tallung kayu. Masya Allah. Iya. Jadi, berarti, 200, iya, na, berarti nalammoriang jaki Allah Ta'ala. Nalammoriang Allah Ta'ala, iya. Betul, iya. Iya, kecuali punna sapi, ya. Nah, sapi, ya. Sapi punna 30 kayunna nipasulu'mi sikayu bembe. Oh, sikayu bembe. Sikayu bembe, bembe atau, iya, sapi? Bembe. Kira naku anu. Bembe, anu, sapi ingka umur sitaunga. Oh, iya, iya, iya. Sitaung lantama, antama umuru' 2 taung. Iya, iya. Iya. Ingka punna 40 kayunna, 2 taung umuru'na, antamaka umuru' 3 taung. Masya Allah, iya. Iya, apa sala tau hargana injo punna. Sala hargana, iya. Iya. Ingka punna bembe, jangai batu bembe sumpae. Jangai hargana punna, apalagi punna laki poeng, iya. Jari punna sapi, memang sapi anunna sakka'na. Iya, iya. Jari punna 30, sikayu sapi, ingka umuru' sitaung la'bi. Iya. Iya. Motere' anne. Oh, oh, ada. Iya, iya. Alhamdulillah, nia' pakkuta'nang beng ri sari'battanta anne. Iya. Battu ri, nah, minne laku sa'bu. Apa njo? Pulansu. Iya. Apa njo sing bertanya, Pak Ustaz? Bagaimana kalau sudah ada mi niat berzakat tapi tanya, ya. Antekamma beng anne, Ustaz, punna nia' monne nia'na sakka', tapi ternyata injo sakka'na nisalahgunakangi, ri tampa' maraeng, iya. Jadi penyetoranna. Apakah amalan zakat kita niatnya tappelaki atau tena nigappai atau antekamma kira-kira, Ustaz? Iya. Jadi caritanna anne sakka'na, Ustaz, le'ba'mi naniakkang. Iya. Tapi salah tampaki, teai tassere' tena nasyar'i kapang anne ri batena paune, Pak. Tena nasyar'i injo-njo, artinya injo sakkaka teai untuk betul-betul orang miskin. Iya. Iya, sa'genna, iya, anjo bagianna tidak sampai, salah. Iya. Iya, ibaratnya bagian salah ini. Salah, salah bage, iya, iya. Atau kalau manya nasare. Iya, ibarat kana kamma injo, apakah antekamma injo, apa? Iya, karena pare bansos. Nah, ya, napare' bansos kapang, Ustaz. Iya. Iya. Antekamma injo pappakasingaratta, Ustaz, iya. Iya, jari punna ma'nassa baji'mi niatta, nampa nipassareang mae ri tau nipercayang kan, iya, nirekeng, nirekeng akkulle, ibarat lembaga penyalur, iya. Nia' lembaga memang iya salurkangi ambage, nampa ternyata salah sarei, iya, kita tapi anggappa pahalana. Iya, betul, insya Allah. Salah bage. Nasaba' nia' se're kissa baji' nicari-carita, Ustaz. Iya. Insya Allah anne kissaya nunnaba. Masya Allah, iya. Riwaya'na terasaki nakana ulamata. Iya. Anjo nia' se're rahib, jadi kan rahib ahli ibadah, atau terasa ibadahna. Tapi anne kissaya sebelumna battu anne agamata Islam. Masya Allah, iya. Israiliyat. Iya. Ai anne rahibka niki 70 taung, anjo turuski injo ri tampa' passambayanganna. Iya. Tassikali-kaliji assulu' berbaur siagang masyarakaka, sikali siminggu. Iya, sikali siminggu. Nia' se're wattu na nia' se're baine injo nacini', nagappa mamo injo nia' ri nyawana, nia' ero'na, hawa nafsuna. Iya, iya. Kemudian tiba-tiba tu'guruki ri gau' zina. Siagang injo bainea, berarti nakusa'la injo tuju allo. Siagang injo baine tuju allo katte, iya, gau' zina. Iya. Ingka nasaba' anne rahibka nikana tau terasa ibadahna, anggappi pappijo'jo', natoba'. Iya, tobaki. Sa'genna injo tungga-tunggala' napadakka bangkena sujjuki. Iya, nasaba' lompona injo batena nasassalingi panggaukanna. Iya, nasassali panggaukanna. Tobaki ri Allata'ala, asal a'dakka sujjuki ri Allata'ala. Nasaba' ahli ibadah, maksudna tau baji', tau sanna' baji'na. Iya. Terasaki ri sambayang. Ingka nikanaya rupa tau, naniapai paeng kanaya, iya, katte nia' hawa nafsu nasarengka Allata'ala. Iya, betul. Jari apa, sannaki cipuru'na nakasia', sannaki cipuru'na, nagappa pinsang. Iya, pinsang ikatte. Kodi nasa'ring na nialle tettere' ri taua, nipantama' ri se'rea balla'. Ri anjo se'rea balla', nia' ilalang tu kasi-asi, punna tena kusala, 11 tu kasi-asi. Bangngi-bangngi injo nia' tau baji' tonga injo ngerang roti, nabagi-bagi. Iya, nasare tasse're-se'rena roti, 11 roti naerang. Ingka nasaba' nia' tongi napinsang ilalang, jari pas-paski nia' mae lambagi injo, 11 roti naerang. Iya. Ingka lebbi riolo anggappa injo pinsanga. Iya, jari nia' sitau tena anggappa bagiang. Tena nalalang rekeng anne. Iya, tena lalang rekeng. Jari anjo biasaya anggappa nia' sitau tena anggappa. Iya, lebbi riolo anggappa injo pinsanga. Jari nalangngeremi carita injo tena anggappa, nakana, "Kena kebagiangku." Iya. Nakana, "Tena monne, la'busu'mi." Iya, sikamma injo nikuerang. Iya, naniapa tasse're-se'renta injo. Jari anne pinsanga, nalangngereki injo, napassareangi rotina. Tassere, sadar minne, sadarmi. Iya. Iya, jari nakana, "Tabe', kiallemi inne bagiangku." Jari nakana injo, nasaba' punna nikkisa kamma anne, tantu istilahna punna lalang ri ilmu hadis ka marfu' mae ri Nabbita, battu ri Nabbita. Nabbitaji siratanga carita-carita kamma anne. Iya, punna sahabaka tena nakkulle carita kamma, na napare'-pare'. Na Nabbita tena napare'-pare'ngi. Iya, betul. Iya, jari muterang inne nicarita angkana nitimbang minjo katte gau' baji'na siagang gau' salana, 70 taung gau' baji', beribadah, pokoknya seng zikkir, sambayang anjo ri tampa' passambayangang memang nikana soma'a. Injo soma'a tampa' passambayanganna riolo, sebelumna Islam kan? Ibadaya, iya. Iya. Nikana rahib, iya. Nitimbang injo 70 taung gau' baji'na siagang tuju allo gau' salana, gau' salana, battalakangi injo gau' salana. Punna battalakang gau' salana, berarti sitamaki naraka. Na tena injo pura nasaba' dosa lompo. Dosa ca'diaji intu nalo'loso' gassing gau' baji'. Mingka punna dosa lompo, tobappaki. Manassa tobappaki. Nah, natarima Allata'ala tobatta. Mingka nitimbang injo battalakangi dosana tuju alloa daripada 70 taung sambayang na gau' baji'na. Iya, jari siratangi taba darang. Mingka anjo roti sipolonga, gara-gara iya. Gara-gara iya injo nipanai' ri mata timbangang kabajikanna, dacinna istilahna di. Iya, dacinna, iya. Iya. Tiba-tiba battalakangang injo roti sipolonga sibatua daripada tuju allo gau' sala. Masya Allah. Iya. Anne nia' kaitanna siagang anjo sumpaeng pakkuta'nang, Ustaz. Angkana injo rotia ri sumpaeng, iya, anjo napassareang injo tau ambageai, Iya. sebenarna tau tena nasiratang anggappa injo. Nasaba' anne ahli ibadaya 70 taung kulle beribadah berarti tu kalumanynyang. Iya. Tena usahana. Antekamma nakkulle 70 taung bertahan beribadah, tu kalumanynyang. Ya, ingka nasaba' ikhlas missare, Allata'ala natarimai. Iya. Bettuanna kan, ibarat tena natarima, tena matu-matu injo rotia. Iya. Justru iami injo rotia ampassabakki nakkulle anta'bara' suruga. Kade tena tonna siratang, iya, tena nirekeng. Tena nirekeng. Nasaba' tarekenna injo nia' ampassabakki nanta'bara' suruga, berarti punna baji'mo niatta assare-sare, manna pung atau tena nasiratang gappai, manna gassing ka tu kalumanynyang nampakamma anne limanna. Iya. Betul, iya. Ingka nasaba' ikhlas maki', nah, malaekaka nacata'mi, nasaba' niatta nacini' Allata'ala. Nakana Nabita, "Innamal a'malu binniyat." Ya, tojenna tu kabajikang battu jari niaka. Iya. Wallahu a'lam. Iya, Masya Allah. Iya, Ustaz. Iya, ini ri passala'na anne zakka' fittaraka, Ustaz. Ini kan rua tallu taung ini, anu, nia' pakkuta'nang anjo biasa ri sari'battanta. Anjo kan punna barangkana kamma anne ri sumpaeng ri sa'bu-sa'buka ri materia. Angkana, antekamma anjo rekenna sakka' pittaraka wattu nipasulu'na. Kamma sumpaengki pong kana sibaji'-baji'na punna bangngi pattakabberang atau bahkan allo pa'lappassang. Kira-kira, Ustaz, punna nampai antama' rumallanga nipasulu', antekamma anjo panggappata, Ustaz? Iya, jari nia' siapa injo panggappana ulamata. Iya. Nia' tong angkana kulleji ri oro-orona rumallanga nipasulu'. Masya Allah, kulleji, Ustaz. Nia' tong angkana bahkan sitaung sallona kulleji nipasulu'. Iya. Jari punna anne le'ba'na, ebara' punna nikana sitaung berarti assuluki rumallanga, nakiro ampasulu' memangi sakka'na untu' rumallang labattua. Sipa'gang ulamata napakkulleangi. Mingka punna nicini' anjo landasanna anjo dalile' niaka, sebenarna iaji pendapa' paling terasa' punna ruangallo kira-kira sebelumna a'lappasatta nanipakkulleangi, sangkamma keringanan, Ustaz. Nasaba' anjo kan nanirekeng zakka' pittara, zakka' fitri. Injo fitri itu kan, injo nikanaya fitr punna bahasa Arab battuanna nganre buka maki'. Iya. Artinya le'ba' maki' appuasa. Akkulle maki' nganre ri wattu alloa, injo nikanaya fitr. Ya punna nganre bari'basa' kan bahasa Arab nikanaya fatur. Iya, betul. Iya, fatur, nganre bari'basa'. Jari punna nia' tau tanarapikanga bangnginna pa'lappassang, ibara' muterangi sebelumna taka'bere' taua, sebelumna tallang matanna alloa ri tanggala' 29 ri tanggala' 30 rumallanga, tena naparallu pasulu' zakka' iya. Oh, kamma anjo, iya. Punna muterang sebelumna narapi' bangngi pa'lappassanga. Iya. Kamma tonji punna nia' ana'-ana' lassu'. Ya, lassu' ri tallannamo matanna alloa, tena napasulu' zakka'. Jari iaji tau parallu pasulu' zakka' punna narapikang rumallanga, narapikang to pa'lappassang. Inne rua sara'-sara'na anne. Iya, Ustaz. Iaminjo na sebenarna, iapa naparallu injo zakka' pittaraka nipasulu' punna nirapi' bangnginna pa'lappassanga. Mingka injo Na'bita naciniki angkana lanisalurkangi jai anne masyarakat, sollanna nalomo-lomo nibagi anne pittaraka. Iya, nisareki' keringanan ruangallo sebelum a'lappasa' taua kullemi. Iya, nasaba' anne Ibnu Umar anggaukangi sahaba'na Na'bita radhiyallahu ta'ala anhu, napasuluki ruangallo sebelum a'lappasaka. Tantu ero'napa Na'bita. Nasaba' injo Na'bita tena, punna nia' anu sala pasti nalarang. Nalarang, iya. Mingka ri wattunna nagaukang anjo sahabaka, Na'bita napakkulleangi, nasaba' tena nalarangi, berarti iamminne batas, tena nakkulleangi nipakariolo podeng. Riolonganna tena nakkulle, ebara' siminggu, rua minggu sebelum a'lappasa' taua, sebenarna tena naterasa' panggappaya. Iya, iya. Iaminjo sumpaeng paling terasa', punna nirapi' bangnginna pa'lappassanga, nasareki' keringanan Na'bita angkana ruangallo kulleji. Mingka punna tallungallo, patangallo, sipa'gang ulamata nakana tena nakkulle. Bahkan nia' angkana niulangi motere'. Iya, kammanjo. Jari punna ebara' siminggu sebelum a'lappasa' taua nipasulu' memang zakka' pittaratta, nampa nisseng kana, "Eh, ngapa na sipa'gang ulamata nakana tena nassa?" Appasuluki poeng zakka' punna narapi'mo bangnginna pa'lappassang. Kammanjo. Iya, anjo nirekeng. Kammanjo. Ya, anjo sumpaeng nirekeng passirakkaji. Iya, jari bajikangangi niallei anjo pendapa'na anne ulamata angkana iya, ruangallo sebelum atau lappasa' anjompi nakipasulu'. Masya Allah. Kecuali mungkin Ustaz punna nia' wakkiliki, nawakkiliki taua. Ibarakki sareang kana anne pittarakku tabe', nia' nakulampai. Iya. Kepopora bangnginna pa'lappassanga, kisareang, kibagiang. Sai tu kisasia. Iya. Akkulle jinjia. Oh, akkulle kami perwakilan. Iya. Tapi tetap ji wattunna, ya, dua, tiga hari sebelum Lebaran. Iya. Oh, iya, nia' pakkuta'nang. Iya. Aji gitu punna. Iya, anne anunta anne, toananta anne kaminang biasai anne kuta'nang anne. Iya, eroka kuta'nang, Ustaz. Saya sudah memiliki penghasilan sendiri. Tapi zakat kali ini saya masih ikut zakat keluarga, iya. Jadi sebenarnya kapan pi kita diwajibkan, ya. Jari pakkuta'nang anne, Ustaz. Iya, kan nia'mo jama-jamanna anne, Ustaz, nia'mo anggappami doe' caritanna, iya. Tapi niwakkiliji ri tau toana assakka antekamma anjo anunna. Padahal akkullemi, nia'mo kulle, iya, nabage-bage antekamma panggappata, Ustaz, anne. Iya. Jari ikatte kan nikana keluarga sibantu-bantu taua, situlung-tulung. Iya, Ustaz, iya. Manna pun nikana mamo tau toata nafkahiki, ampa'boyangki kanre, yang usahaiki tallasatta, tena nanikana manna pun ikatte nia' usaha tateroki ampa'boyangi kalea, ampapasulukang zakka kalea, iya. Iya. Justru punna nia'mo apa-apa panggappa-gappata, paling siratammi tu katte mbantu tau toata. Iya. Bahkan katte ansare hadiah, kulleki kana anne nia', alhamdulillah nasare dalle' Allata'ala, nakke lantanggung ngasengi zakkatta katte sibatu balla'. Iya, katte iya. Tanggungi bapatta, ammatta, nggappaki pahala. Oh, iya. Iya. Bapatta angkana, "Ih, nia' tongi ija pakkulle ija." Ah, nakke iya, morong, iya, boli-boli pakkulle itu. Iya. Ya, boli-boli morong nipake anu, di panai sallang. Ya. Masya Allah, iya. Baji' papodeng, karena iya. Sanging tau nisare dalle', nampa sanging tau baji'. Jari anrinni mito a'lumba-lumba, inai paling ri kabajikang. Ri kabajikang, iya. Jari tena masalah sih. Berarti kulle ji, Ustaz, nih? Iya, kulle. Iya, kulle ji natanggongi tau toata, akkulle tonji punna kamma sumpaeng kipau kana. Iya, ikatte anu, iya, nakke mo, iya. Iya, alhamdulillah, sanna' lumba-lumba injo agamaya. Iya ji bawang, ibara' punna ikatte tena mantompa panggappa-gappata, nampa tena pa usahata, ibara' nampa tau toata nia' tongija pakkulle nabantuangki, tena masalah, no? Tau toata bantuki. Iya, Ustaz. Iya. Mingka punna lompo maki, ibara' tau rungka maki, jai ja jama-jamang sirata. Bale ri maki caritanna. Iya. Sanna' iya ina polongang untuk anggappa jama-jamang, mingka katte mantong malasa' tuju. Iya. Mungkin paralluki ni anu, ninasihati baji'-baji' tau toanta kana. Iya. Katte muko member na nia' keluarga tentu parallu tongki boya-boya usaha. Iya. Iya, sibantu-bantu. Bahkan tau maraenga lagi, Ustaz, tau maraenga pun nerki nasare taua nakana, "Nakke pun pappasulukangki zakkatta." Tena masalah. Oh, iya, tena masalah. Iya. Nasareki ebara' angkana anne berasa, nakke pun pasulukangki. Nakke pansarei to, ikatte kuniakkang. Oh, tena masalah. Kulle tonji, Ustaz, kulle tonji, insya Allah. Iya, Ustaz. Iya, jari anne kan a'jari kabiasaan menne. Mungkin kala'busanna anne, Ustaz, anua, pakkuta'nang ka tette siapa minne. Iya. Inni ri passala'na ri sumpaeng bulang rumallanga, Ustaz, pa'lappassanga. Antekamma anne panggappata tena kutaenna nasala punna nipakasingara' anne, apalagi anne nia' monne kucini' anne tanda-tanda anne angkana lasisalaki anne sari'battanta anne anu, pa'lappassang. Antekamma anjo anunna, Ustaz. Iya. Karena nakke anjo le'ba' tonga' riolo, gara-gara tena kusingkamma pa'lappassang nampa nakioka accerama, nakubatalkang. Apa paeng ka kamma tosseng anunta. Antekamma anjo, Ustaz, siapa tau akkulle antu mae nipakasingara' sike'de' na agang-agang anjo mae sirapi' sigenra-genra, ya, siapa tau nia', ya, insya Allah. Jalang akkulle pappakasingara'na, Ustaz. Iya, insya Allah punna tena saba', mudah-mudahan pada ngaseng jaki' lappasa'. Iya, mudah-mudahan, iya. Insya Allah. Kamma njo punna, bateta pala, iya, iya. Ya, punna nicini-cini anjo perhitungan, istilahna tau nakana astronomi, ilmu falak, kemungkinan pada jaki' tena saba', insya Allah, iya, insya Allah. Mudah-mudahan, amin, amin, iya. Iya, mingka anjo nihindari katte nikanaya sari'battang punna ebara'. Iya, ebara' angkana sisala ki, nakaerokangi Allata'ala angkana sisalami siagang tau wattu pa'lappassang, parallu tau mesti sihargai. Iya, sihargai. Oh, iji, kamma sale. Iji sallang nikuta'nangngangki, antekamma bateta anggaukangi anjo pa'lappassanga. Iya, siagang baji' sesuai tuntunanna Na'bita. Iya. Iya. Taua sale carana, massing tanggung jawab. Iya. Iya, kasalahan tau tonji lanipertanggungjawabkan ri Allata'ala. Masya Allah, iya. Jari anjo alloa, allo pa'lappassanga paling parallu niperhatikang, karena nisunnakkangi attakabbereka ri karuenna, ri tallanna matanna alloa. Iya. Jari punna nicini'mo angkana, "Ai, nacinikammi bulang." Iya, muko lappasa' mintu anjo bangngina takabbere' maki'. Iya. Takabbere' maki', nipakajai-jai anjo takabbereka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Akkulle tong pinruang anjo takabbere'na. Iya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Massing nia' dalele'na. Iya, jari tena kulle nikana ngapa kau pinruang anjo? Pintallung, ngapa nakki pinruang? Pintallung? Ah, massing akkulle ji. Massing akkulle ji, iya, masya Allah. Jari bari'basa'na anjo, Ustaz, nisunnakki taua nganre rong. Manna tallu lisere'ja kurumma. Sangkamma, bae, punna lamaiki lappasa'. Iya, lamaiki lappasa', iya. Sangkamma angkana kaddo danniarinne. Iya, niniakkammi, mingka bari'basa'mi. Iya, bari'basa'mi, iya. Niniakkammi, angkana tena mentong nikkulle puasa anjo alloa. Iya, harangi tau puasa ri allo pa'lappassang. Jari tae' takkaluppai, iya, kalemi pittaratta. Iya, ini paling baji' punna lamaita lappasa' nipassareang. Masya Allah, iya, iya, iya. Mingka kan gassing susai nasaba' punna bari'basa'pa nakero' sareangi anjo pittaratta, bagi gassing jai maeki urusu', tena waktu, nakisempa, iya. Gassing jai kaluppai pole. Iya, iya, jari bajikangngi bangngina pa'lappassanga nakkulle passareang memammi. Yareka nia' lembaga ansalurkangi, ambagi, bajikamma pole. Iya, punna ebara' tau sibukki, na nia' kamma pengurus masigi ansalurkangi, tena masalah. Kulle tonji kisare. Iya, masya Allah. Eroki ansareang langsung ri tu kasiasia, tena to masalah. Oh, iya, iya, sih. Jari, oh, iya, mungkin ni anu ro siki deh, Ustaz. Jari, iya, lanjutkan. Punna lamaki lappasa', tentu nisunnakkangi nibaji'-bajiki pakeang. Iya, makeki anu bau-bau, iya. Nampa nihindari injo angkana lamaki lappasa', nampa laccarita sala-sala jaki ri sari'battanta, iya, yareka tu bai'-baine, tu baine carita siagang tu bura'ne, nampa te mahramta, labbu-labbuang carita, nampa gappa nu tasiratang ja nipau, iya, nampa paki assulu' ri rumallang, dosa memang nigappa. Masya Allah. Iya. Iya, jari nihindari, iya, niniakki angkana lamaki lappasa' anne nasaba' sunna'na Na'bita. Iya. Iya, sama jolo pa'lappassang ruang rupa tong injo panggappana ulamata. Nia' angkana parallu, nia' angkana sunna' muakkada, sunna' sanna' nianjurkanna. Iya. Iya. Wallahu a'lam, mungkin ni anu, iya, pakkuta'nang selanjutnya. Iya. Muhammad Ilyas, ya. Tabe', Ustaz, ada jemaah yang bertanya, apakah boleh zakat fitrah yang kita terima digunakan kembali untuk membayar zakat fitrah? Iya. Inne pakkuta'nanna inne, Ustaz. Apakah kulle beng anjo zakat fitrah nigappai ya punna barangkana narekingki anne amil zakat ka, anggappaki zakat fitrah, nampa iya pole ni zakat fitrah, oh, iya, Ustaz. Iya. Jari kan semma gassing susah malia berasa. Iya, iya, susah gappa tau berasa. Iya. Jari tena masalah. Jari injo na niparalluang taua appasulu' zakka punna mampuki. Iya, jari, iya, punna nia' mantonja la nipasulu', iya, iya, nipassareang. Kecuali punna tena sikali la nipassareang, berarti katte berhak anggappa pambagiang zakka. Yareka nia' sike'de' la nipassareang, tapi tena nagappai ukuranna. Nikanrea pole, iya, iya, berarti tena nikanre anjo allo, iya, punna tena nikanre nipassareang. Pole anjo allo, iya, iya, betul. Tapuasaki punna, iya, iya, sai jaki, punna nipassareang, gini nga puasaki pole. Iya, iya. Saba' tena nikanre, teaki passareangi. Iya. Jari, ebara' nia' mantonja la nipassareang, iya, areka nia' doe', ingka minjo sumpaeng nakuta'nang, nia' doe' ingka susai boya berasa. Iya, iya. Iya, ebara' angkana lamaija tau balanja nampa tongko' ngaseng toko, mangngaseng tau lappasa'. Jari nia' mangka tau angngerangangki mae, nampa ikatte termasuk tau tena tonja na antikamma istilahna kania' kanta, iya, sikammangang, apa-apa nikanrea. Kitarima injo passarea, na punna la'bi-la'bimo kulle tommi kipasulu'. Nasaba' kiballakimi caritanna. Iya, betul. Iya, nasaba' anu nisareang maki, ikattemi pata. Iya, eroki angkanre, ero tongki ampa'jari jakka' pittaraki, tena masalah, insya Allah. Iya. Iya. Pakkuta'nang battu ri nakke anne, Ustaz, iya, supaya singara' tongi anne, siapa tau nia' anu. Ini kan caritana kamma anne, Ustaz. Anggappaki zakka' pittara', anggappaki sakka' pittara', se'reji keluarga anggappa, caritanna untu' se're tau. Iya. Tapi rua talluki lassakka' pittara', Ustaz, nakatte natena nisanggup anne. Apakah cukup se'remi mewakili atau antekamma panggappata, Ustaz? Ini kan caritanna kamma anne, enggak, umpamana nakke sekeluarga anne, appaka sekeluarga. Anggappa sakka' pittara' battu ri masigika untu' se'reji taue barangkana lakupake pasulu'. Nampa appaka anne? Kereang anjo kira-kira nipasiratang anjo atau antekamma panggappata, Ustaz? Iya, jari kamminjo sumpaeng nicini', Ustaz. Karena iya anjo naparallu tau pasulu' zakka', iya, punna nia' kamampuang. Nia' kullena, iya. Iya, nia' kulleta. Mingka punna lanikanreaji bawang anjo allo taganna'-ganna', tea maki' pasuluki zakka'. Oh, tenaja naparallu. Iya, gassingki pasuluki zakka' na kasusang tonga anjo alloa, kemae maki' na boya kanre. Iya, apalagi punna ebara' lasama-samaki siagang bija-bija, nampa tena sikali apa-apa lanikanre kan. Tena pare kamburasa, iya. Anjo alloa tena tonna tassungke toko, kemaki' la'boya. Iya, gassingka tena lanikanre. Jari tena naparalluki pasulu' zakka' punna kammanjo kondisita. Iyapa naparallu tau pasulu' zakka' punna nia' anjo alloa lanikanre, nia' mantonjo ganna'ji, na nia' lanipassareang. Iya, insya Allah. Nampapi nipasulu' zakka'na. Wallahu a'lam. Iya. Oh, iya. Pinruammi terakhir anne kaya'na anne. Anne, Ustaz, ye. Apa, Ustaz, ini daerah zakat fitrah yang diberikan amil zakat petugas masih tidak disalurkan sampai khatib naik ke mimbar di hari Id. Antekamma anne panggappata, Ustaz? Apa zakat tetap ditunaikan atau bagaimana antekamma? Caritanna tena nasempa napasulu', mungkin karena kammanjo sumpaeng tena wattu, nampa le'ba' napakkumpulu zakka'na taua, apakah kulleji beng nibage anne ri le'ba'na taua salat Id? Iya. Jari, sipa'gang anjo ulamata, Ustaz, nakana anjo cakkaka, naparallu nipasulu' punna antama'mo lappa-lappassang, bangngina. Iya. Iya. Sena parallumi ni hukumna. Iya, sa'genna sambayang taua. Iya. Punna le'ba'mo tassambayang, makrumi. Iya. Sipa'gang anjo ulamata nakana makrumi. Iya. Jari parallu nipasulu' memang nasaba' punna le'ba'mo tau lappasa', le'ba'mi sambayang, le'ba' tommi pole nibaca khutbaya, tenamo nirekeng anu battala', mingka nalalomi wattunna. Iya, kamma tong sambayang punna sulu'mo wattunna napasambayangki', antekamma tena niqada mami renna, iya. Niqada mami. Iya. Anjo punna sambayang na nikana niqada, anu, tenaja nipare'-pare'. Iya, betul. Mingka punna ikatte tong pare'-pare', ikatte sala. Gassing susami naniqada. Iya, betul. Jari anjo parallu niperhatikang ikatte ri pa'rasangang, gassing ijapi injo nia' ammantang zakka' pittara' siminggu le'ba'na tau lappasa'. Iya, biasa. Anjo punna ammantang siminggu le'ba'na tau lappasa', na ikatte bara sangkamma pengurus ri masigi, ikatte dosa. Ikatte antanggung dosana. Maka nakke le'baka a'demo imang, Ustaz. Tena napasuluki untuk kalenna. Lompona anjo tanggung jawa'na ikatte nikana imang, nasaba' sipa'gang anjo katte imang, penguruska, narekengi kalenna berhak anggappai. Iya, betul. Iya, nasaba' amil, padahal anjo imanga tena naberhak. Iya, tena lanri kurang kana imanga, imang masigi anggappa zakka', kecuali tu kasi-asi. Iya, anjo amil zakaka, tena tong angkana mempuji tau naung bawang, sare kamunnyapi nikana amil. Iya. Anjo amil zakaka, iya maeng kumpu, ampa'nassai, iya, betul, zakkaka, iya battua tau balla'na angkana. Betul. Zakkatta tabe', nacataki. Yang ngerang ri masigika, yang rekengi ampa'nassai tau ansalurkang, iami nikana amil. Kan nikana amil antu, iya, anjo amilka battuanna kana tau anjama, tau tuju. Iya, betul. Injo punna memang bawang, iya, amil, tau tuju. Jari parallu perhatikan, punna ikatte le'ba' maki' ansalurkangi mae ri masigika, ibarat nasaba' yakingki angkana lanabagei, nampa kale'bakkanna petugaska tena nabagei, petugaska antanggung jawabki dosana, tanggung dosana. Ikatte insya Allah tena masalah. Battumi, insya Allah. Battumi, insya Allah. Jari parallu sikali niperhatikan ikatte ri pa'rasanganga, punna niakki cini' ri masigi angkana mintengija ri boko anjo gabaya, ibarat yareka berasaka ta'siapa pirang karung, na lantamamo pa'lappassanga, kipakainga' lalo tette ri imanga. Iya, pengurus angkana tabe'. Teki passanginna mantang, sa'genna tau le'ba' lappasa'. Iya. Iya, sebelumna mae tau ri lapangang sambayang, kibage memangmi, pala'busi memangmi nibage. Nasaba' punna mantang, bahkan nia' le'ba' ustaz nacini'na ri boko anjo, kan anjo ri masigikku katte. Ca'di-ca'dija anjo, wattunna bajiku u'ranginna. Iya. Ammintengiji pirang karung ri boko, nampa le'ba' tau lappasa'. Iya. Na nakana najjisi' anjo ri boko. Kana kamma. Najjisi' anjo ri boko. Kamma teba larrona anjo katte. Nasaba' hakna tu kasi-asia katte. Iya, nampa na. Iya, hakna tu kasi-asia, ngapa na niboli'? Na niapa kira-kira? Na tena tong nakkulle nibanta' ri masigika. Iya. Nasaba' tena nantama, tena rekeng, tena nantama rekeng, iya, tena, betul. Kulle nibanta' ri masigika. Iya. Ya, jari subhanallah, inne parallu sikali kipagangi ri passala'. Iya. Ini kan apa pernikahan, Ustaz. Betul, Ustaz. Iya, wallahu a'lam. Iya. Tenamo kuta'nang? Iya. Alhamdulillah, Ustaz. Iya. Syukur maki anne nasaba' Iya, nia' Ya, massing nakana cedde' tau kamma tangkasa' pakasingara'. Minne, iya. Insya Allah. Mudah-mudahan, ya, punna paeng nia' ija anu-anu sike'de', ya, kan nia'ja rua, iya, tallu ustaz, insya Allah. Rie' pe isse pe ballatta, iya, kulle lanikuta'nang. Iya. Mudah-mudahan anne kulle risumpaeng a'jari pappilajarang ri katte ngaseng, injo tenayapa nale'ba' singara', na bahkan panraki rekenna ri panggappata, ya, kulle baji', insya Allah. Insya Allah. Jadi, mudah-mudahan anne kegiatanta niaki risumpaeng angngerang kabajikang ri katte ngaseng, namassing singara' anne panggappata ri passala'na nikanaya jakka pittara' siagang risumpaeng pa'lappassang. Pa'lappassang. Ya, nasaba', ya, tantu punna lanibahas ngaseng inne, tena wattu. Iya, kasijanji inne wattunta, paling tidak, ya, nia'mo kulle nipare' risumpaeng rekeng-rekeng ri tunggalaka kegiatanta yareka, iya. Gau'-gautta anne ilalang andallikangi pa'lappassang siagang, iya, bulan Rumallang terakhirka. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baji'mi kapang, Ustaz, nanitongko'mo, iya, siagang, ya, mamba, ya, nibaca doa, ya, kafarat majelis bersama. Iya. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anging mammiri kupasang. Jadi, para ustaz dan sahabat tapunga siniaka pilangngeri. Kita nih, sumpah, Ustaz Imran, apa nih, karena semua buat makamat kalau angkat aja. Iya, tena biasa, Ustaz, pilangngeri. Istilah-istilah aja, Ustaz. Wattumi anging mammiri. Halo, udah tahu belum nih tentang Coto Abah Makassar? Ya kalau belum, simak video ini dulu yuk. Coto Abah sendiri berdiri sejak tahun 2005, yang awalnya bernama Coto Kakatua, hingga pada tahun 2012 melakukan branding menjadi Coto Abah yang dikenal hingga sekarang. Di Makassar sendiri, Coto Abah sudah empat outlet dan satu outlet di Soppeng. Untuk memudahkan kamu bisa menikmati Coto Abah di mana pun, kamu bisa memesan melalui online, bisa via GrabFood atau ShopeeFood. Kamu juga bisa memesan via admin. Coto Abah juga menerima pesanan layanan catering untuk membuat acara kami jadi lebih berkesan. Satu hal lagi, kalau Coto Abah juga memproduksi bumbu Coto Makassar dan lombok tauco lo, yang diproduksi setiap akan memasuki hari raya. Agar kamu tidak ketinggalan informasi tentang Coto Abah, kamu bisa follow akun resmi media sosial kami. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا اليوم المبارك 28 من شهر رجب، 7 من شهر فبراير، ننطلق بفضل الله سبحانه وتعالى في هذا المشروع الطيب المبارك في توفير الأغطية الشتوية لصالح الأسر الغزية النازحة التي خرجت من بيوتها تحت القصف والدمار والتشريد والقتل. نقف اليوم بفضل الله سبحانه وتعالى موقفا طيبا مباركا من مواقف عطاءات مؤسسة ويز المباركة، لنقول لهم أمام هذا العطاء الطيب المبارك وهذا التمويل وهذا العطاء السخي، لنقول لمؤسسة ويز: شكر الله عز وجل صنيعكم، بارك الله عز وجل فيكم، آواكم الله تعالى، وتقبل منكم هذا العطاء. وإنا نتطلع إخواني الفضلاء في هذه المؤسسة الطيبة المباركة إلى مزيد من الدعم والمواصلة، لا سيما وأننا نعيش أحوالا اقتصادية وإنسانية، يعني، غاية في الصعوبة والتعقيد في قطاع غزة. شكر الله عز وجل لكم، بارك في صنيعكم، تقبل عطاءكم، وجعل الله عز وجل كل ما تقدمون لغزة المباركة ولأهلها في صحائف أعمالكم، ينفعكم بها ربنا سبحانه وتعالى في الدنيا والآخرة. شكرا مؤسسة ويز. شكرا مؤسسة ويز.